Vosa Vakaibalebale wase 21. A lomana na tui sa tiko ena liga i Jiova, me vaka na so ni wai. Sa vakauta ko koya ki na vanua kece sa yalona kina. A sala kece ni tamata sa rairai dodonu ga vua. Ia, sa vakadikeva ko Jiova na yalo ni tamata. Me caka dodonu ka lewa dodonu, sa vinaka vei Jiova, ka ca na isoro. A mata viavia turaga kei na yalo viavia levu, io, na cina na tamata ca, sa ka ca. A nanuma ni lomana na dautara ka sa vakauta ga ki na sautu. Ia, na nodra nanuma na tamata kece ga sa lomariri sa vakauta ga ki na viakana. Me rawa iyau ena yame lasu, sa ka e sega ni yaga, e veitosoyaki vei ira era qara na mate. A nodra ivalavala kaukauwa na tamata ca ena vakarusai ira, ni ra bese ni cakava na ka e dodonu. Sa ka veve ka vakatani na sala ni tamata. Ia ko koya a yalo savasava, sa dodonu na nona cakacaka. Sa vinaka ni tiko ena tutu ni dela ni vale, ka ca ni tiko kei na yalewa dauveileti ena vale sa tawa. A yalo ni tamata ca sa gu ki na ca, ka sa sega ni vinakati koya na kai nona. Ni sa cudruvi na dauveivakalialiai, sa vuku kina na yalowai. Ia ni sa vakavulici na yalomatua, sa kila ka kina. A tamata yalododonu sa nanuma sara na mataqali ni tamata ca, ni ra vukici na tamata ca ena vuku ni nodra ca. O koya sa sogota na qara ni daligana, ni sa tagi na dravudravua, ena tagi tale ga ko koya ka na sega ni rogoci. A ka e soli vuni sa vakamalumalumutaka na cudru, kei na ka ni loloma ki na lomaserena e dua sa ivakamalumu ni cudru kaukauwa. Sa ka ni reki vua na yalododonu me caka dodonu, ia na rusa ga ena yacovi ira na daucaka ca. A tamata ka lako sese tani mai na sala ni vuku, ena tiko ga ena nodra isoqosoqo na mate. O koya ka dau vinakata na marau ena tamata dravudravua. O koya sa dau vinakata na waini kei na waiwai, ena sega ni vutuniyau. Ena kena ivoli kei koya na yalododonu na tamata ca, kei na tamata be, ena kena ivoli tale ga kei koya na yalodina. Sa vinaka ni tiko mai lekutu, ka ca ni tiko kaya na yalewa dauveileti ka daucudru. A iyau talei kei na waiwai sa toka ena nona vale na vuku, ia na tamata lialia sa tiloma sara. O koya sa muria na ivalavala dodonu kei na loloma, sa na kunea na bula, kei na ivalavala dodonu, kei na ivakarokoroko. Na tamata vuku sa kaba na nodra koro na qaqa, ka sa biuta sobu na kena kaukauwa e vakararavi kina. O koya sa qarauna na gusuna kei na yamena, sa qarauna na yalona mai na ka rarawa. A dauveivakalialiai yalo levu, ka viavia levu na yacana, sa daucudru tiko vakaviavia levu. A nona gagadre na vucesa sa mate kina ko koya, ni sa bese ni cakacaka na ligana. Sa daukocokoco ko koya ena siga taucoko ka bogi. Ia na tamata yalododonu sa dau soli ka, ka sega ni cegu. A nodra isoro na tamata ca sa ka vakasisila, ka vakalevu ni sa nanuma ca ko koya ni sa kauta mai. A dautukutuku lasu ena rusa, ia na tamata sa vakarorogo tiko ena sega ni mudu na nona itukutuku. A tamata ca sa vaqaqataka na matana, ia na yalododonu sa vakarautaka ko koya na nona sala. Sa sega na vuku, se na yalomatua, se na bose, me gumatua vei Jiova. Na ose sa vakarautaki ki na siga ni valu, ia sa vu mai Jiova ga na bula. Wase 22. A ka me digitaki na rogo vinaka, ia na iyau levu e segai. A ka me digitaki na loloma, ia na siliva kei na koula e segai. Na vutuniyau kei na dravudravua era soqoni vata, sa buli ira kece ga ko Jiova. O koya sa yalomatua sa kunea na ca, ka sa vunitaki koya. Ia, ko ira sa sega ni vuku era sa lako tu yani, a ra sa kunea na rarawa. A kena isau ni yalomalumalumu kei na rerevaki Jiova, na iyau, kei na vakarokoroko kei na bula. A kau karokaroa kei na icori sa no ena nona sala na yalo veve. O koya sa qarauna na yalona ena yawa kina. Vakatavulica na gone ena sala e dodonu me lako kina, ia ni sa qase mai, ena sega ni lako tani mai kina. O koya sa vutuniyau sa lewai ira na dravudravua. A sa veiqaravi ko koya sa kere ka, vua sa soli ka vua. O koya sa kaburaka na ivalavala ca, ena tamusuka na ca. Na itikotiko tale ga ni nona cudru ena yali. O koya sa mata lomasoli ena kalougata, ni sa solia na nona madrai me kedra na dravudravua. Vakasevi koya tani na dauveivakalialiai, ena lako tani kina na veileti. Io, ena mudu na veileti kei na veibeitaki. O koya sa vinakata na yalo savasava, ka vosa vakayalololoma, ena veiwekani kaya na tui. Na mata i Jiova sa maroroya na lomavuku, a sa vukica ko koya na nona vosa na ivalavala ca. Sa kaya na yalo vucesa, a laioni ka tiko mai tautuba, kau na vakamatei ena saqata. Sa ikeli titobu na gusudra na yalewa ivalavala ca. O koya sa cata ko Jiova ena lutu kina. A ka lialia sa vauci e lomana na gone. A kuita ni veivakatavulici ena vakaseva tani vua. O koya sa vakasaurarataka na dravudravua me levu kina na nona iyau, kei koya tale ga sa dau soli ka vua na vutuniyau, ena dravudravua ga. Mo vakalakala daligamu, mo rogoca na nodra vosa na vuku. Mo vagolea na lomamu ki na ivakavuvuli, ni sa ka vinaka kevaka ko vakabauta e lomamu. Ena rauta tale ga na tebe ni gusumu, mo vakararavi kina vei Jiova, kau sa vakatakila kina vei iko ena siga edaidai, io vei iko. Au sa sega beka ni vola oti vei iko na ka talei ena ivakavuvuli kei na vuku, ne? Meu vakatakila kina vei iko na kena dinadina ni vakavuvuli dina. Mo tukuna rawa na ivakavuvuli dina vei ira era sa talaki vei iko. Mo kakua ni butakoca na nona ka na dravudravua ena vuku ni sa dravudravua. Kakua tale ga ni vakasaurarataki koya sa malumalumu mai na matamata ni koro. Ni sa totaki ira ko Jiova, ka vakacacana na yalo ni tamata era vakacacani ira. Mo kakua ni veiwekani kei na tamata daucudru. Kakua tale ga ni ko lako vata kaya na tamata yalo dauveikata, de ko vulica na nona ivalavala, ka qai tacori kina na yalomu. Mo kakua ni dua vei ira era veitauriliga, se dua vei ira era veiyalayalati wale ena ka e dinautaki. Kevaka sa sega vei iko na kena ivoli, me kauta vakacava ko koya na nomu imocemoce ko sa dau davo kina? Mo kakua ni kisira tani na iyalayala makawa ni vanua, o koya era lesia ko ira na nomu qase e liu. Ko sa kunea li e dua na tamata daugumatua ena nona cakacaka? Ena tu ko koya e matadra na tui, ena sega ni tu e matadra na tamata wale. Wase 23. Ni drau sa tiko mo kana vata kei na turaga, mo nanuma matua na ka sa tu e matamu, ka kauta na isele ki na nomu itilotilo. Kevaka ko sa tamata daugarogaro, kakua ni ko garova na nona kakana vinaka, ni sa kakana ni veivakaisini. Mo kakua ni vakaceguocataki iko mo vutuniyau. Mo kua ni vakararavi ki na nomu vuku. A cava beka ko sa wanonovo kina na ka sa sega? Ni sa cakava vakaidina na tabana na iyau, ka vuka tani me vaka na ikeli vaka ki lomalagi. Kakua ni ko kania na nona madrai sa mata buroburogo. Kakua tale ga ni ko garova na nona kakana vinaka, ia me vaka na vakanananu ni lomana sa vaka kina ko koya. Sa kaya vei iko, mo kana ka gunu, ia sa sega ni lomana dina vei iko. E tiki ni kakana ko sa kania, ko na luaraka tale, ka vakayalia na nomu vosa vinaka. Mo kakua ni vosa e daligana na lialia, ni na beca na nomu ivakavuvuli vuku. Mo kakua ni kisira tani na iyalayala makawa ni vanua, ia mo kakua ni curuma na nodra veiwere na luveniyali. Ni sa wekadra ko koya sa kaukauwa. Sa i koya ena veilewai kei iko, ka na totaki ira. Mo vagolea na lomamu ki na ivakavuvuli, kei na daligamu ki na vosa vuku. Mo kakua ni tarova na kuita mai vua na gone, ia ni ko sa warolaki koya, ena sega ni mate kina. Mo warolaki koya, ia ko na vakabula kina na yalona mai eli. Na luvequ, kevaka ena vuku na lomamu, ena reki dina na yaloqu. Io, ena reki na noqu ivi, ni sa vosataka na ka dodonu na gusumu. Me kakua ni vuvutaki ira na ivalavala ca na lomamu, ia mo rerevaki Jiova tiko ena siga taucoko ka bogi. Ni sa dua dina kina na kena isau, ia na ka ko sa nuitaka ena sega ni muduki tani. Mo vakarorogo, na luvequ, mo vuku, ka tubera na lomamu ena sala. Mo kakua ni tiko kei ira era dau gunu waini, kei ira era dau kusikusima, ni rau na vakadravudravuataki na daumateni kei na daukana. Ia na tamata sa dau moce ena vakaisulu ena isulu sa kakadresudresu. Mo vakarorogo vua, drau sa veitamani dina kaya. Kakua tale ga ni ko beci tinamu ni sa qase mai. Mo volia na dina, kakua ni volitaka. Na vuku tale ga kei na ivakavuvuli kei na yalomatua. Ena reki vakalevu na tamana na yalododonu. Ko koya e rau veitamani dina kei na gone vuku, ena levu kina na nona marau. E rau na reki ko tamamu kei tinamu. Io, ena ladelade ko koya ka vakasucumi iko. Na luvequ, mo solia na lomamu ki vei au, ia me vakabauta ga na noqu sala na matamu. Ni sa ikeli titobu na yalewa dautagane, ka sa ikeli qiqo na yalewa ivalavala ca. Sa lawa koto tale ga ko koya me vaka na daubutako, ka sa vakalewevuqataki ira na tamata dautalaidredre. Ko cei sa vakaulei? Ko cei sa rarawa? Ko cei sa veileti? Ko cei sa dau vosa vakabalavu? Ko cei sa mavoa wale? Ko cei sa damudamu na matana? Ko ira era gunu waini tiko vakadede, ko ira era laki qara na waini sa veiwaki vata. Kakua ni ko qoroya na waini ni sa damudamu, ni sa roka vinaka mai ena bilo, ka vinaka na kena gunuvi. Sa oti, sa kata me vaka na gata, ka sa kata me vaka na gata dauveikata. A matamu ena kunei ira na yalewa tani, ia na lomamu ena cavuta na ka vakatani. Io, ko na vaka ga e dua sa koto e loma ni wasawasa, se dua sa davo tu ena dela ni vana. Ko na kaya, era a vacuki au, ia kau sa sega ni rarawa kina. Era sa mokuti au, kau a sega ga ni kila. Kau na yadra li ni naica, kau na baci qara tale. Wase 24. Mo ni kakua ni vuvutaki ira na tamata ca, kakua tale ga ni ko via tiko vata kei ira. Ni sa vakanananu na lomadra ki na ivalavala kaukauwa, ka sa vosataka na ca na tebe ni gusudra. Na vuku ga sa tara rawa kina na vale, kei na yalomatua sa vakataudeitaki kina. Kei na kila ka ena oso kina na kena veiqoli, ena yaya kece ga sa talei ka vinaka. Sa kaukauwa na tamata vuku, ia na tamata dau kila ka sa vakaikuritaka na kaukauwa. Ni ko sa bosea vakavuku, ko na qai ia rawa kina na nomu ivalu, ka sa rawa na tiko vinaka ni ra lewe vuqa na daubose. Sa cecere na vuku vua na lialia, sa sega ni vosa rawa ena matamata ni koro. O koya sa dau vakananuma me caka ca, ena vakatokai me vu ni ca. Na nanuma ni lomana na lialia na ivalavala ca, ka sa ka vakasisila vei ira na tamata na dauveivakalialiai. Kevaka ko sa guce ena siga ni rarawa, sa lailai na nomu kaukauwa. Kevaka ko sa sega ni vakabulai ira era sa yarataki me mate, kei ira era sa voleka me ra moku. Kevaka ko kaya, raica, keitou a sega ni kila. Sa sega li ni nanuma kina ko koya sa dikeva na yalo? Sa sega beka ni kila ko koya sa maroroya na yalomu, ka na sega beka ni sauma ko koya na tamata yadua me vaka na nona cakacaka? Na luvequ, mo kania na oni, ni sa ka vinaka, kei na qa ni oni, ni sa kamikamica ki na gusumu. Ena vaka kina na kila vuku ki na yalomu, ni ko sa qai kunea, ena dua kina na kena isau. Ia na ka ko nuitaka ena sega ni muduki tani. Ko iko na tamata ca, kakua ni ko lawavaka na nona itikotiko na yalododonu. Kakua ni vakacacana na nona loma ni bai. Ni sa bale vakavitu na tamata yalododonu, ia sa na tu cake tale. Ia ko ira na tamata ca era na vukici sara ena ka ca. Ni sa bale na nomu meca, kakua ni ko reki kina. Ia ni sa tidara me kakua ni marau na yalomu, de sa kunea ko Jiova, ka sa ca vua, ka sa vakasuka tani vua na nona cudru. Kakua ni ko rarawa ena vukudra na tamata ca. Mo kakua tale ga ni vuvutaki ira na tamata ca, ni na sega na kena isau vinaka vua na tamata ca. A nodra cina na tamata ca ena bokoci. Na luvequ, mo rerevaki Jiova kei na tui. Kakua ni veiriti kei ira era dau veivukiyaki, ni na yaco vakidacala na nodra ca. Ia na ivalavala ni dua na nodra rusa kece ga, ko cei me kila? A ka tale ga oqo sa nodra na vuku. Sa sega ni vinaka me vinakati ira loa na tamata ni ia na veilewai. O koya ka kaya vua na tamata ca, ko iko, ko sa dodonu, ena cati koya ko ira na tamata, ka na vakasisilataki koya ko ira na lewe ni veivanua. Ia ko ira era vunauci koya ena nodra kina na reki. Ena yacovi ira tale ga na vosa veivakalougatataki vinaka. Ena reguci na tebe ni gusu i koya sa vosa vakadodonu yani. Mo vakarautaka mai bili na nomu cakacaka, ka vakarautaka mai veikau me yaga vei iko. Ka oti, mo qai tara na nomu vale. Mo kakua ni beitaki koya wale na kai nomu. Kakua tale ga ni ko ia na veivakacalai ena tebe ni gusumu. Kakua ni ko kaya, me vaka na nona ivalavala vei au, kau na kitaka vaka kina vua. Ka'u na sauma vua na tamata ko ya me vaka na nona cakacaka. Au a lako voli yani i nona were na vucesa, kei na nona were ni vaini na tamata sa sega ni vakayalo. Ka raica, sa robota sara na wa votovotoa, ka sa ubi na delana e na kau karokaroa. A kena bai vatu talega sa kabasu. Au a qai raica, ka vakasama vakavinaka. Au a vakaraica, ka'u sa vakavulici kina. Me vakalailai tale na moce, ka vakalailai na sosovu, ka vakalailai na roqoveinu me moce. Ia na nomu dravudravua e na qai lako mai me vaka e dua sa lako tu, kei na nomu viakana me vaka na tamata ivalu. Wase 25. Oqo talega na vosa vakaibalebale i Solomoni, ka vola ko iratou na tamata nei Esekaia na tui Juta. Sa rogo na Kalou ni sa vunia na ka, ia sa rogo ko ira na tui ni ra sa vakataroga matua na ka. A kena cecere na lomalagi, kei na kena titobu na vuravura, kei na kena sega ni kilai rawa na lomadra na tui. Kauta tani na kena butubutu mai na siliva, e na qai dua na kena bilo na dauriri siliva. Kauta tani na tamata ca mai na mata ni tui, e na qai vakataudeitaki e na ka dodonu na nona itikotiko. Kakua ni ko dokai iko e matana na tui, ia mo kakua ni laki tu e na nodra tikina na tamata turaga. Ni sa vinaka me ra kaya vei iko, mo lako cake mai ki ke. Ka ca mo vakatalai sobu e na mata i koya na tui, o koya ko sa raica oti. Kakua ni kusa rawa ni laki veileti, de ko lecava na ka mo cakava e na kena iotioti, ni sa vakamaduataki iko na kai nomu. Drau veivosakitaka na nomu ka kei koya ga na kai nomu, ia mo kakua ni vakavotuya na ka vuni vua e dua tani. De vakamaduataki iko ko koya sa rogoca, ka sega ni takali rawa na kemu irogo ca. A ka sa vosataki taudonu sa vaka na moli koula e na kato siliva, sa vaka na sau koula kei na iukuuku sa koula dina. Ko koya sa vunauca vakavuku na daliga rogo, e vaka na liliwa ni uca vulavula e na vula i mago. Sa vaka kina ko koya na italaki dina vei ira sa talai koya, ni sa vakaceguya kina na yalodra na nona turaga. O koya sa dokai koya e na nona isolisoli lasu, sa vaka na o kei na cagi ka sega ni uca. Na yalomalua sa rawa kina na turaga, ia na yame malumalumu sa musuka na sui. Ko sa kunea li na oni? Kania ga me rauti iko, de ko mamau kina ka luaraka. Tarova na yavamu mai na vale ni kai nomu, de sa vakasosataki koya ka cati iko. A tamata sa tukuna vakailasu na kai nona, sa itukituki, kei na iseleiwau kei na gasau gagata. Ka vakararavi vua na daulawaki e na siga ni rarawa, sa vaka na bati sa ramusu, kei na yavana e dua sa mavule. Me vaka e dua sa kauta tani na isulu e na siga ni liliwa, kei na livi waiwiwi ki na lase, sa vaka kina ko koya sa ia na sere vua sa bibi na lomana. Kevaka sa viakana na nomu meca, mo vakania e na madrai. Kevaka sa viagunu, mo solia vua na wai ni gunu. Ni ko na binia kina na qilaiso sa waqa tu ki na uluna, ia e na sauma vei iko ko Jiova. Na tokalau sa kauta mai na uca, e na kakase vuni na mata cudrucudru. Sa vinaka na tiko e na tutu ni dela ni vale, ka ca na tiko kaya na yalewa dauveileti e na vale levu. Me vaka na wai liliwa vua sa viagunu, sa vaka kina na itukutuku vinaka mai na vanua yawa. A tamata yalododonu sa cuva vua na tamata ca, sa vaka na mata ni wai vuvu kei na ivurevure ni wai ca. Sa sega ni vinaka mo kania vakalevu na oni, ka sa sega ni vinaka me ra viavia rogo na tamata. A tamata sa sega ni lewa rawa na yalona, sa vaka na koro sa kabasu ka sega ni vakabai. Emeni.